Muhammad Gebetote oget no dabbechinaut Kaf Televizine kocoche saate hanen aun yecha giddataun hanen auna tokki ciroch beddat no gogo demmo tamar shet seftan no no tokkut nabot. Haduri yenatoch mocere umiyona 69.6 miliyono yedambe buchichon bechoch shiche qanno geddi bibemon Kaf gude goyo kitamte quyona ibariye shune yabo architam. Eb shiche qannon beqimona goyona ibariye shune ulleno dono Aklilu Amad biriyon immitonem qihon shakkito gude tate Danyemmo Shonem dabbot tabon. Haduri yenatoch mocere umiyona 69.6 miliyono yedambe buchichon bechoch shiche qanno geddi bibemon gude goyo kitamte quyona ikkitne yabo architam. Ebichotun akkim barbare buchichena un qanna yetomoch bono danoniye yabo architom. De 40 miliyoone dambe beshit hinnoone beeto, biyona, ebere buchicheno watta bonoshi immi beet gaace hinnoona ne bonoshi noona, buchicheno shi maqqano shaggi beeto. Lebe shahochana no gabnona konjo maqqano shuna beeto buchicheno amone, ini kubbe woyena ne shahe michi yarenoch buchicheno, la shawe no shawoch shaggitino konjo maqqano bono shene ini buchiche adoch gabchi qano umi beete hinnoone beeto. Aremach watta, ogichi konjo maqqano shuna beeto amone ini mayafe gacho mi beete buchicheno tomoche, ebishoche, ebere buchicheno wadda gacho ne bono mi beeto. Kino ya yere hinne shaddiyon tachemino geta, gabnona quye beete buchicheno ne, ini guttino wattani mayi shapon, wattani gochi qai betoch, bonoshi kechi daqqona beet mayi irton bichemino are gub, are tom, are loch andona. Bonoshich gabiyocho kechi kemoch watta shawe gabi maikela gabiyo giddiyochoche oge. Bono yeito gawo chiqana gawe yarechino bono shagi gata, ekonomi no gabna gacho ne no gochecho chimim no qanoche gabnona. Are buchicheno tomocho konjo ma bishune beeto, hinnoone beeto. Haduri yenatoch mocere umiyona 74 miliyono yedambe buchichon qannayoch yama 69.6 miliyono yedambe buchicho qanneto tunone yabo architom. Ebichotunem barbare buchiche yarenaun qannayona gochi qechenoch budo shakkiyoch. Dakkona 346 buchiche adenaun qannayoch hakketo tunon gude goyo kitamte quyona ikkitne yabe hille ullenona halle ganona shahe quye ulleno dono Terrefe Wolde Gabriel gettetom. Ebicheti hadurnatoch bechiem buchichena mai bu shartnon xishoch katemon gauchoch hakkimo ebomono shahe ganon umiyoch hakkimnautonoche beshe shoye ekonomin xishoch oge henechnautonone ulleno dakkona bobiritom. Aremach watta minchi ini mocheno watta mimno bonosh mahem mocheno tomochona ini mocere bechona ando konjo ma bishune beete hinno beete, watta lebbare gommono ando shinate tomochona. Shinato andin goroch wadda gacho bimmi bet godoch. Shinate tomocho la industrich wadda gabin gacho bimmi bet godoch are watta gabnona. Biyaron, bi afo machiqqanoche buchiche adoch umiyona. Anda duro bechoch gabnona wadda shurar no gadda bet hinno beete. Labech gommona wadda gabnona ne no qanni beeto. Ebi ebtune godoch lahinnatoch kichona ini wami kelli 20och bedda, kelli 20 2017 nato bedda ana. 69 miliyone dambe chiggi mano buchichon. Bechemonone me yamo yechaqana ila gabnona shurara no beeto bicho gabnona, 9600 kilogramme dambe michi yarono tunaba mayafi, mahine maye afe, buchichenoch yaren desh gochechoch bikin demmoch gabnu shuraro gikina. Ande wene buchiche adoch be umi beeto hinnoone beeto. Kaf gudoch teknoloji gache non diciona 51 hektaro idambe budon umme motunon Kaf gude goyo kitamte quyona ibariye shune yabo architam. Yabo biyamon tochioch qodiyech kutna udanetoch abo yexobon geddito bitunon goyona ibariye shune gatte ulleno dono Aklilu Amad biritonem Nasir Tamam qannayta anobetem Tamrat Hayilna giddemonem. 2015/16 goyenatoch hektarona ebi afi 21.1 kumtalo tunet dachittinon 22.3 kumtalo shakkiyoch konji ta shune beto tunon yabe hille ullenona goyona ibariye shune gatte ulleno dono Aklilu Amad biritone. Teknoloji gacona andino bet 10.7 kishochen hadur 40 kishoch gamchona 51,000 hektaro idambe shawon umiyoch shune beto tunon birite gatte ulleno. Ebicho 27,000 kumtale dapo, 22,000 kumtale yuriyo, barbare kemikalona tokki 12,170 kumtale xure yaro giddeto tunon architon. Tekinolooji gaachittinon ooge daqqo shakkiyooch yoochi goyoona budo yechiti yaabechina'ona taatechona taatecho tuniyaani koceena'o ubba tekinoloojina boono shuunemmocho kaatto koteto tunon gettitone. Michi aafe uumiyona no guude daachittino daakkiwe bi womon biriti hillee wulleeno haduri yoochi goyoona ebin xepho tuniti shuuno gawaateemmo tunono malletetone. Ciiroocha haduri yoochi goyoona 12,600 hektaaro idambe shawo tiraakteroona gochemmo tunono ibaariyechina'o arichiitone. Diccit katameena'ona tophiyo hakkimoona maace cikkim katamoon shiijerooch beshiyooch maccena'ona kuppe yaa beechina'och hiiheeno ooge tunoon getteetam. Dakki katame qeejje katameen and bi beetooch beshit daqqoon shaddiyooch katame beechina'ona qoodiyech kuxina'ona danetooch ihaatiyoon geddeetam. Katame qeejje taateedan mooshoo qannayiti qihoon Taammiraat Hayil giddeemmone. Mooshoon dabbiyoona Dakki katame qeejje kantibeno Doono Balay Baadda gettitoommon tophe yechoona maace cikkim katamoon waam shiijerooch beshiyooch ubbiyoona qoode wullittinoon keche moocho echetone. Katame daggooch sheeraalli kaattoona shuuneeti gofeena'ona yaggeeti shareena'o beemoon tiijjit kantibeno ebi shuunooch giiti qellaasheena'o sheeyemmi koceeti guupho shagaan beeta boono qelloona shiichi tiijo qaawihe immi wochoon beshiitone. Kantibeno yeshiyoona noo katameen bare katameena'ona tophiyechi tuniyooch pilaane xephoona shuuno qaawihe ichi pilaane maachi shuune shuuraarooch giibeetina'o ebi sheere maachi shuuraarooche boono keche moocho shalligichitone. Dakki katame qeejje Bilxiginne Paarti koore kechi wulleenona taate inde ceekkechino Doono Adinew Hayil boqoodoona sheeraalli gofiyoon xumi agane bekkoona shuuno qaawiyaano tunoon gettichi ebiye gubbi shuune danimmi qellaasheena'o toommo shaaddo daammeemmo tunono biriitone. Ciiroocheno katame daggooch sheeroon quyaani kaattoona shuuneeti gofeena'ona shareena'onon wonjooch guupho koce ishuunooch gimoon malletet wulleeno ebi shuuno yeshe uuche qeminaoch dabbeemmo tunono xiishiitone. Gawaatti dubbiye Qondi katamen beechina'och mashaamiti pilaanoon dabbiti uumiyech bi tuneemmooch qoodiyech kuxina'o tookki shuune bi beemon Qondi qannaye kexo arichiitem. Hanoon qannayito Habtaam Wolde Sillaasinem. Gawaatti dubbiye Qondi qannaye kechi tookke shuune qoppechi Doono Mulgeeta Taaddesi boo shuune gattoona ammoo yesha qannaye ketoona shuune beete immoo batti battino echoone. Addise gommi andire gommi qecho beete 300 meetiro qechitoon haddu wochi shepho beete ikketeppa uuche kilomeetire gommo shephitoone gatone. Ando bich hini bejete maxar ciirooch beddaha bare yamoono beete aroon cichemmono. Gawaatti dubbiye qoco turizimoona ispoorte koore kechi wulleenona Qondi katame qannaye kechish kere shuune shaaddechi Doono Shimellis Zaggayine Qondi katamooch qannaye ketoona yesha shuune bee shuunono shichitone. Echon ciinnimoona nooch beet awudde qaxano beet, awudde qaxanochena ebiya af teletoone guttuma ara awuddo teletoone gedona no yamto 5.5ne. Ebi 5.5 yaamaqqana 2.3 miiliyoone biroon kaashoona danetoonone. 2.2 wotta yaw qaale gimona. Dubbiyenaw qaalo giito beete barbare yaa bechina'o hin investimentenaw qaalo boono giit kaatto beete. Ebin yaw no kicaabeet kaatto beete wotta ebin kicaqqana ammo halliyoote etto gete gaata 1.8 miiliyoone biroon shaggimmi biroon komito kaacaqqa kichoona. Gomme paawuzo poolo 170 poolo kametoonone. 170 pooloon kamaqqana 170 poolooch caaraato kuchito. Caaraato kuchaqqana caaraato bashat asheena'ono xiishiito none. Ebi wottan biche biro waa hetto gate gaata ara ikke miiliyeena 160 hume biro waa bi gatana ebi waate gijjoon wotta. Macoona tookkire gogere wumi okkin demmonone gabone no ana beeto aroon tookki pooloon tookki beet mooyone biich shaggatono. Gamne shuuraro giibeeto tunono dubbiye inde qeejechi Doono Gawo Hayliyo biriitonem. Qannaye koore kexoona shuune beeti shuuno ciinnimoona noo dubbiye daqqoona keejje qannaye koore kexoona beeto. Yaw Kobbech batti batti qannaye koore kexo beete, Qondi qannaye koore kexo beete, Doomi qannaye koore kexo beete gedon. Ebich keejje qannaye koore kexooch olla beet mooyinoni yaw inditinona yaw beeto dubbiyoone. Dubbiyo ta biya bi beegaata wondi no gette toommon keejje qannaye koore kexo amoon bi shuuna beeto amoon gaawe shuuneno i beetoon barbari ano qoppa beet mooyinone beeto. Lebiche no iinnemoona batti batti shalligoon ta kotiyemmo Qondi qannaye katamooch Qondi qannaye koore kexoon deqqo tuniyoona ini Qondi katamooni gamichire gaafchire uumiye monone ana 2014 mare natoba teletonon yaw dubbe tato geddite. Teletono bi geddona wodde gamiyon kichitono ne gedon. Wodde gamiyo kicha a no kichit gamiyochena 2 milyene dambe biro kichiton. 2 milyene dambe biro kijena, gomochi chechon gedone ibetonane dubbe tato gote ibi machito. Ebichi deqqona yaw andinich itto chinni betomoni, 47 polon deba kotitonone gedon. 47 polon deba kotiyana noito gub illa hin moyo xa'och beddayna kindi shunochi bi gimo qayo ibetono, arochi kocheti councilenon debi kichona, abchi bona ibeton boyexo bo gedda ana, kesho kena shunochi gimono qabi beti shalligon deqocha ana, yaw gazexona wajana kesho kena 11.4 milyene birona, yaw keshoni shannafiti gillesabo bete. Ebin tokka awutta ishiyana noch be ikkon de bodon yona. In shunon shuni yona shuni ashone beton. Chinni budun tokka no boyexo bo gedano ibada bet moyno betete. Maccox ishiyan qihoche bi meqqeqqemona tatet qihon bach dabbo bi hakkemoch gor gorona qawem qihena'on shakkiye shunon shune bi bemon Gawati dubbe tate daniye moshe kore kexo arichitem. Hanon qannayito Habtamu Lesillaasinem. Ikke qiho showon wodino wuxinoye. Xisheta bareta yecheti qiho showochi gacho hakkiye. Xisheta yechiyani barbare qihena'ota showetommoch tunaba maccetommoch mixon shakkiyo hakkiye. Ebich goroch macco qihon xishona gacho qawiye. Ebinti mootun yonanno Kafi Televizhino Gawati dubbiyoch bedda hamona qihona qihe gachetommoch Gawati dubbiye macce daniyona macce qoyite kice oppecho gurmasho Sala Abba Olna tokki yago bi geddo tunammona kore kechi daqqona qihe kicona gachetommoch bono shunebe shurarono dabbiyona ishichiye. Macco echo damba keyire bi bekkemoch, macce echena'onot nagata damba beshiyona barbare shunena'on shuna no betin none beto. Wonde neti ijitochina ebiyaf bet ibariye midiyena'ona barbare tuniyane moyena'o beshebe echetine na'one beto. Ebichina andotta, ebi dabe gommona, dabe kattona beshe beti qihena'o, andin gorocha gatona bi ketteti none beto. No tuna gata wotta dubbiyoch shune beti ume shunena'ono tuna ba. Barbare shunena'on nochi Gawati dubbiye tate dane moshe kore kexona getone, ebichi beti Facebook he'och no dachi, no gakka beti nena bete. Ebiche besha wote no wana beti, no kora beti ne hanena'ono tuna gata, Bongi FMoch, ebomono Kafi televizhinoch bedda beshiya no gotana bi machoch bi shaggi beti no, ebi shunena'ono gammino shuna beto. Qihe kicona beshe gudoch shune beti shune nono gurmasho dabbiyono malletete. Andin goroch wodde andin goro da dichiti gorone, wodde shaddiyo bekke bet gorone, ebichina wotta technology ogetomon hammiti, wena wokki hammiti hinno nagata. Ebichi gora goch meqqeqqo gedo no qawi. Shahita shune bet wodde shunena'o betete. Ebich xupho abichenani, hini qihe xupho abichene beton, xishono ane qawi, no maccono ane qawi. Ba chikkitana, ebi ibare midiyena'och, qelli midiyena'och gakke beti korena'on iberon idamono ane qawi ano tuno. Xishono qawi. Ebich amone qawi beto, bonoshi kunatittino aricheti midiyena'ona beshe bet qihena'one no macco dabbabe dogotan. Gawati dubbiye tate daniye moshe kore kechi qulleno dono Yohanis Woldi dubbiye daqqona shune be shunena'ono gettitone. Warichiyane qihena'o koyo dewiyete. Bono timo gibenonane. Bono timo gosona, woyena bahilonane, woyena yarona. Bono timo, baqa illa ikko ikkoch tane ariyecho ibe shalligona. Barona barona gachayemmomoch, barona barona tuniyane barbarittino bi giyemmomoch, ebo mahena'on dabbi ine kote qihe xuphena'o halle beto, gin eboshin wotta dabbe gedocha wotta Gawati dubbiyo wodde xuphena'ochena gishebe get gata 26 xuphena'o, ebiyaf bariya'a. Dubbee nallee kexoo no tuneba barbaree, kooree beegim kooree kexina'ona tuniyaane na'on. Maccoon goddayimmo, maccoona giccitooti ijeem na'o weyina karooti ijeemmi na'one ibeeti na'on bariyoona no herecha'a tachaa beeti mooyina'o beeteete. Xuuphooni bariita aabichaa shuunee beete, immechoon no tiijeeno ishichitone. No macco gin amoommi qiho, amoommi xuubooche kechi beeti qihoni tikikkilenyoona danota gaabbayimmo ibeeti shalligoon barii'ina, ibere kaattoona beshe beeti wochoon daammi'ina, ibere kaattoona no macco shuunee beeti, no taato shuunee beeti, no paarti shuunee beeti shuuneena'o amoommone ibetoon ibere kaattoona aafoona ciinee be, miixee be, boono dabbimmo gaata gaawetone ibeeti shalligoone tawaana beeti. Wochoono beshitone. Maccooch ariichee bedo, aageetooch, alemooch ariichee bede mooyina'o, tuuriste mesiiboona, faafaato, haneena'o, weena hanikkoon beete, barbaree, qaawee goyoona, yoochi goyoona. No cho and keeje kalloone, no dubbiwoch goyo goche bommi wodde kechi bekki bede mooyina'o beeteete, itaana wotta no kotetooche yammara ana beeti mooyina'o, no iiqono no herecha beeti mooyina'o beeteete, wotta guudooche qoppechoon, Kafi televizhiinooche, taate dane mooshooche qoppechina'on atallaqqana wodde mooyina'on no shuuniya beeti mooyo beetone ibeeti shalligoone takoteem. And wotta machi hanee qihooch no beshemmona. Israa'eel Raafa bi geddaabeet koye mooderoona Ameerikee ceelle kiiroon and beddaha beshiyaachane getteete. Ameerike ebin bi getteto Israa'eel koyecho Raafi daggi katemooch haggi bi geddit ayyere koyeena boona showaashena'och kasho aalleto tuno xiishet goorooche. Israa'eel aabi keye Raafa bi kottet koye mooderoon daggi katemooch gamicha bebbi woomone malleteeto. Saamu'eel qoccitena daakko giddemmone. Ameerikee qihe immechino tunet Joon Kerbi ebin bo gettito Israa'eele koyechina'o Raafi daggi katemooch boono shagoona Gibxe danowaan kitaamitooch istiraatejike daachitinooch heenecho tunet geppoon boono yechit giishechee goorooye hachiye. Israa'eele beshet 23 qemina'oye aaf aabi keye Raafa bi kottet mooderoon daggoona aabiwaan katemooch gamicha bebbi woomona ayyere koyoona aallee beet ashi kashi haddo daakki be waa beeto bi tuneta Ameerike and beddaha ceelle kiiroon beshiyaachane bi getone malleteeto. Ameerike pirezidaanteno Joo Baayideni hinageene gimooch Raafa balle humoon haddem Filisxeeme showaashena'o kiceet kitaamitooch bi gitoye hach gine qiicoon giddiyo neechemmonoone bo geto shalligeehe. Waayit Hawuse qihe immechino Joon Kerbi Israa'eele Ameerikooch kotet sheeroon tiishoona miixoon shakkiyaachane getoona booch giddet echoyich Israa'eele koyecho Raafa bi gii beeta ciinaachoon phireet hinnoona bi shalligoon toocci beete immi wochoon immitone getteete. 45ye dambe Filisxeeme showaashena'on wuxit Israa'eele ayyere miixo ayinikkimmone getoye besheta Ameerike Raafi mooshe toommooch bi kotit ceelle kiiroon beshe toommooch qihe immechino bo immit biriyo aalla getteete. Raafa gii beet koye moodero Gaazi toommooch iritoon kephee beete getoona aageete maccoonaane giddet ceegoon elliyaane Israa'eele gujje ministeereno Beniyaamin Netaniyaahu ebi koyoon kupphi dabbii beetone getteete. Ibaaret Taatee na'och Koco 1 miliyoon beddim Raafa beet Filisxeeme showaashena'o katemooche boono keyoona and beddaha balle humoona haddem ashi kasho miixooch bi gimone bireeto. Gaazi koyo emiroona bi toccemmo Raafa aashee beet Hamas eddechina ubba boono aallemmonane it Tel Avivi Alahuda getteet Raafa katemooch bi gimoon biibiisane xuuphoon indiyoona alayin kichit qiho malletehe. Ibaaret Taatee na'och Kocooch Filisxeeme dege koce qihe immechino tunet Saam Roosi Raafa bo beemmona beshet qemina'och aabi gimowaan katemooch koyo gaminni bebbi woomoniye bo xiishito. Israa'eele taankena'o Almawaasi getteet kitaamitooch beet Filisxeeme showaashena'o toommooch boono shakkit miixoona 21 ashi kasho besheto tunoone malleteeto. Shimitti agenoon haddiyooch katinnit Israa'eelena Hamas koyeena boona 37,000 beddim Filisxeeme showaashena'o kasho besheto tunemmona and beddaha Israa'eele Raafa bi geddaabeet koye moodero ashi kashoon aalliyooche gubbottiyaache getteete. Oogetina'ona shuuchet no dabbechina'o, tana chichechano giddeta hanee qihina'o dabbee be chaggitina'on shaahiyeete. Hanee na'on yaaboona ciirooch beddaachi no geddato. Marsheet Sheeftane chano qanooni agooch geddemmooch oogeti no tallon. Diggee gooro tuneba.